Nitre ja mräkätre, nebrä kukwe ni kräke, Ngäbe Buglé, sindicato ngäbe, tärä driekätre kräke, kukwe Mama Tata ngwiankätre kräke, ambientalista ane sociales, kwrabtä organización ngäbe nünanka Panamá, ane nitre nünanka comarca te o tä nüne comarca bäre. Artículo ketari ye bti krati tä tikani krörö: Congreso General yebrä ley kri nikwe, nikwe mikare ütiäte ane kare täte. Drekwa kwin o blo, drüne o ngwen, mane o kwaka, tain o tentmane, kete o krächi, drekwa Congresokwe töibikare, kädriere, ükarete kwin ni känti, ji dokwätre krikrikwe nibe tärä juye, kräkä juye, drekwa kiakia ye driere kwetre ane nierebare kwetre nie, ye kwrabtä kä nikwe, ñö nikwe, üma nikwe, kri, jä, gduo tä comarca yete, ni gobrantre kri ñaka raba rürübäinentre. Mike törö jai, Congreso brä ni, Congreso brä ni onchaintre, Congreso brä meritre nikwe, nitre bati kwe, kwrabtä Congreso brä ruatre nikwekwe. Mike törö jai, Congreso brä ni, mä. Ni ñökwä raba kä nikwe o drekwa tä comarca te ye kise mike btä, rürübäine, käbä mike o bien chiwitre jenena ye. Mada bati, drekwa kwin o blo kädriere nikwe, rabare tuin kwin kräke nie, nikwe kise metare kiri, rabare tuin blo ni kräke ngwane, nikwe niere ji dokwätre krikri ie, Congreso ye, ñakare tikän. Ne ñobätä kukwe ni kräke, gobran kri jena mane käne nuera, gobran minchi käta katre be ja käbaire, dre kädriebare kwetre, dre ükaninte kwetre ñan gare nie, kä nikwe o ni bobre ne rürübäinbare kwetre ñan gare nie. Mada bati, ari olo mike kröbe, ari okwä ngeinte, ngeinte tikän. Gobrantre ngwian bäkäne yebrä, ni bobre nebrä ñan tare kwetre. Yebtä, tätre ja metai ni ben metre, ari ja mete bentre, kä nikwe dokwäre, comarca nikwe dokwäre, Congreso nikwe dokwäre. Ñaka ari kä nikwe yerbiekä ietre, comarca nikwe, Congreso nikwe, ane nibrä ni tikän.